Bapa, mama, saudara semua, beta senang ini hari bisa jumpa di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Renungan ini hari kotong ambel dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Lihat Secara Beda. Bacaan dari Injil Yohanes pasal 6 ayat 41 sampai ayat 51. Nah, yang jadi kotong pusat permenungan di Yohanes pasal 6 ayat 42. Beta baca kasi kotong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi begini. Dong baomong bilang, "Su karmana ni? Ini orang ni, andia Yesus, bapa Yusuf pung ana to? Bosong kanal dia pung mama bapa dong. Jadi karmana ko sakarang dia bilang, 'Beta turun datang dari sorga'? Dapa dari mana?" Nah, saudara dong, ada cerita tentang ada bangsawan satu yang kaya raya. Dia jalan-jalan di kota pakai pakaian sederhana sa. Waktu dia lewat showroom mobil merek terkenal ju dia masok. Tapi ini orang pelayan yang bajual di tempat jual oto liat ini bangsawan pung tampilan yang sederhana, dia son mau layani, baru dia omong ni kasar-kasar. Ini bangsawan marah su, ju dia pulang. Pas dia pulang, dia minta dia pegawai supaya ator supaya dia bisa pi kembali di itu tempat jual oto. Waktu dia pi kedua kali, dia pake pakaian resmi bangsawan dan semua orang sambut dia dengan megah. Dong hormat mati pung deng dia. Ini bangsawan lalu beli semua oto di itu tampat, tapi kemudian itu oto dong dia pake jadi oto angkut sampah. Maka sejak itu, itu toko pung reputasi jato sudah. Sama ke ini carita, orang Yahudi ju bereaksi keras ke Tuhan Yesus karena dong hanya lia Tuhan Yesus sebagai tukang kayu. Apalai dong liat dia besar di Nazaret dan dia pung bapa hanya sekedar tukang kayu. Ini orang Yahudi dong son mangarti kalau Tuhan Yesus yang dong liat miskin itu sebenarnya anak tunggal Allah. Dong hanya bisa liat apa yang kelihatan di mata, makanya dong tolak Yesus. Padahal dengan tolak Tuhan Yesus, itu artinya dong tolak keselamatan. Pertanyaan bagi kotong semua, jangan-jangan kotong ju sama sa. Maka lebih baik kotong belajar untuk liat orang lain lebih daripada dia pung penampilan yang hanya kotong bisa liat deng mata. Sapa tau, ternyata orang miskin dan susah di depan kotong adalah utusan Tuhan. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagi ini renungan ke orang lain. Karena deng begitu, kotong su ambel bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sampai jumpa. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.